Zaküsü Swüyieveyi Nakro titheba. Mr. Venuzo Dawhuo pu Chokri Area lü shiri vapungu champion no lü sü thashiri vo sümürim pütü yoli künü küba sü tiwe. Kati kürale referee sasi kaküsü, chepa kümüre küsü, Venuzo Dawhuo veta. Uko vabu sesa la zulu. Venuzo Dawhuo referee ba wü seshi. Sa la shi. Sa shi. Swüyieveyi Nakro referee ba wü seshi. Sa shi. Ala ba wü sa shi! Hici hi künü masa ko hoiwa. Cross he tülo künü pe unde le nase. Shekota vero pu hici hi sicher ga control vo sümta. Cross he tülo ma ko hici injo tro pida tame. Katukina shiri, chepa kümüre küsü Venuzo Dawhuo vere. Venuzo Dawhuo pu u Chokri Area künü yolü hi küvetho tiki tine, nu pu tüthai sazü, vasürü champion tiki ta sü küsü sü tizi yo. Chokri Area Wrestling Meet, 31st General Wrestling Meet 2026 yolü hi küvetho tiki yo, Venuzo Dawhuo. Küvetho küna tiki yo, Swüyieveyi Nakro. Küsela sü yo, u ma phi mi jeno, Chokri mi rüno shoki bako. Kü phi mi jeno tala hieno, uko prize distribution tulu shiri witness sisüde jeno, u Chokri mi wüde chola sü yo.